Ngo hilang palang so tumlang ya akisok ke nga ge nyiting tilak se si kulu Pata Mara ge sangkuam nyiting am bru me tang yang ne arum ting tam lak lak ri nala. Si Pata Mara e terngum kora lang ta e alo asup sak pe tutla terngum biling sangking alo rakling tak nam e. Ach aming sangko kama hin sangko bukling ko kama be datar dungla. Alam minga malo ka mulsi be kapa me seram la. Palo tukwe malo tukwe doram la pane mane tukwe nangbu nabu nyip nyip ge abuam o datarate pan me. Alam ko akor bab nume mingdek kam gorangam sengam setegam ga durium dungtek. Adum marcha nume tolo kibuam yakneam yatungam yauam so ach aming kahu tahuam bak durium dungtek. Lapar yang raso sodumam sebiam suam durium tuk. Hingka panu ga durium dungtek. Ham deki demi ngul abu ana durium kulo ku ngul sibu ku ing be nyi ting ting pa nyi jek jek pa nyu bu pa tari ne. Inye sangling ku doram. Oke ala huberi la ila ming teri ne. Arab nume poi nya chonyang ge kumbam la uyu ka hok ge sangkilo ale tama nam me o melenge ha ha akum la. Kah ngul maha kitu. Helu gwe ri la ila materi nei. E harap dumbe nyoko aso o changparam helu pepte eji komu doping pingmu o uru bang bangmu do o ka gugre relu gela. E nyime jilu gidi kune kala. E terngum biling sangking e mege bima ba nyau lar nyau lar ra tokla rodong tepa ku nyak kuma. E dunyu kubu e. Hokke mege kile sangbang tokula lau pi changlap le jojar tokula jara tak nume. Pata Mara Hinya mangla ga changpar ga rapuk. Changpar kor tanu yaklak pepa. Tanu angra mingga kuname alo terngum kora lak tak be langpuk be harlak ga tetu. Hawu be adum be hang tuklo aku kaku be taku be atuklo tarak ke aduri kuma taku be ha tuklo haku kakuma. Obulu ke aku nge is beri hatuk. E uberi laila alam materi kunu. Harap kuna me nyalo yuna me kozum kozum lo yuna me kozum talo nyalo yuna me nya talo. Anye e gunje bala maha pij. Harap nu me terngum ria dangam gabang la terngum o e nya talo kozum talo bo chonyang sabru aking nume rangte tangha du kubue. E ngul sangjang dagjang ka kuma deter kubu arab nume. Irga pe narab bas lai kula. Tarak dum talo rangtong pepi karlak pepi la. Nya talo ni icho katu nanam nya talo icho ya pulaka. Akam terambe choyap. Iya tukbo langpui iling iba metek kuname. Muktage paksu kartum petek biku nam angker kertek. Angker kelekul kap nyer chilaku nya talon be Pata Mara ga dige nyikuba. O nya talo ya ge nyeheng kuam nya talo ge sebe lakte mek choi. Doming getek nyema arum yang e. Dumu dukube nya tergo terhamo dukube. Mega alo mangtek kuname. He oke kue pecha nyeba nyugo nya talo. Langpu ichia lai la pecha nyeba nyugo dopun nya. Pu kuam te yugri na abu ane nyugulo engi bela letu. Abu tu soba adu merchan me kidu sogu lawi kube ha. Kazu a teri kuna. Ane buso ako warlo nyin aso hadu so labi jako ba kazu hele tari kuna. Heri kuni nya talo todung yala kulo opu umiwa pusik toko sogu gampang sogu takbang tokula. O dong ge te loreng sereni abu harlak riku bibu na gu baklai heru. Hang abrak nume e apki apa hokke ane harlak riku. Mane negu baglak riku. Hamra apkiap. Si bibu ne am apingan har aja apingan yakbing tukul langta alo adinga sodi sori tela. Don kasing mola kula ude se kakuma be. Isgu tang se kakuma gu kakuma. Loreng deming dungla kula. Anya tergu termu tu kuba ngam nyema arum si be. Ang basula ikul chonyang sabru. Bud gremung la chonyang bud ge bingkum basu budum rumum sabru budum gyokum laila. Aking le angba ngam si, ngam chigu chimu di kuba, ha, ha, dong nyek si di dong sula kula nya talo. Oke. Ku nyuru bara mingha de pu. Pacha bu aking doge te. Langpu ala langki tali pu do tula sa ala nyori nyobia ba jas jade ge kato. Oke, nyori nyobia he se de. Ngam alo hati alo ba aling laku baka. Ala bing kunume, nga abu ming bua si, ane ming bua si kha arang mangga petek pan lania. Ani mini ku bua. Alo be, unchi kerbe, changter doter baha lak duku ba. Herab ge tek geri ku. Dot reja gi ka, muk reja gi ka, jabo ge ter, changter doter ge. Alo be, hel ge du unchi ker jaha lak ge tari kuni. Nya talo biri urap kunume nak ge ane dingge muriu ge nak ge abu dingge so ge dupi kua so pie pipi kuam. Rupua dungpi kuam. Muriu ge alo ge nam ading api nau pi kuam. Sudum sibi nau pi kuam. Mingde gora ga gau pi kuam. Kipu yang nam yatung yauam. E gau pi ku nunyu jidu au pekpek mare rini. He ker sukta be he ker lingge ri kuni. Lau lau lo pater lo ato. Bolo nyoku yang pane mane bo hope ge ri kunyi. Ene pane yeri kum mane yeri kum ka kum na kunume. En ka huja go hope jimam pakule name. Iye kala kumatu. Sam aku kadi bo aku kamu jitu achi lilo kojo in kama. Kaka mohong tuk sudum koi senyer onga sepi onga solu onga sunu seke sulu sabam ongam. Iso kiam gaurium kubu e achi lilo kojo kaka ide nya talo jila ni ka ate geriku. Hinya kaching laku wa nganya hang kuam achi modu kubu achi kula ni ka abang buru dirium duku geri mangra kuna oreo kelehing pare tu pabu gapo gabo gari ki ki utuk tuku. Ma achi lo kojo no nyoku ching nini nya talo ni nya tugu tumu jidu kube. Tolo nyoku katan cha cha kula chage mo gari. Nya talo nga nak nam chenge te kuke, doing nam chenge, tain nam chenge, nikum nam chenge, nya nam chenge, tereng nam chenge te kuke. Charing ku magdi ju ju ku salang po kung ku kung chala kula. Ko ang cheng tuku mag nyang ku yangam. Mag abang buru yangam. Kilo nyima angba suku nya talo mag. Ane chumdung pedung lakula. Wa nungam aje atu o. Kyonyang sabro aking la bedgem kyonyang bedge bingkum ba su budum rumum sabro budum gyo kum la la mingha do be. Ngulam deter tabo mingha do hang pikul no yang siha mo do ha ha grap kuname. Nga nyang ku yang nga buru berme yang no abi nyera no chumdung pedung do kunini. Haname nya talo kojum talo ni rakta tanggarin. Nyama ke aking basong kubu, ho ho rap bakul hola. Eje gude be. Ajing be arum be. Ajing nyiming abiwe nyu kidukuna. Gamping ling kidan. Oke, nya talo rakta tangde tulko kojum kalam nya talo ni milik lorin na. Anye tabre mistek. Talam pukcha nene me so so dum dumpinge. Dumpinge rampinge. Tachi chere yage asi. Oke. Ming uringe partup ka kulup. Taminge ming uringe. Talam pukcha nene. Nya talo pulu nene me. Nyangpu kam ne ri ni maji jila, singbong am ne ri ni talu jila, hubjam ne ri ni uruk ke jila, chejang am ne ri ni tasang jila, lesing am ne ri ni an ke jila, asing am ne ri aing jila. Or lecheng am ne ri garlang la achang negeri te him te pertup ke kolop loji penam. Hanya ma ang ba sulai la ming ba sebua la. Pata Mara ming hang pikula anyera mingtam mis pakunala. Kulu ge, ngul yaga deter tabu arang te tangba supi kulaya. Ain ge mingtam mingsko hela. Ho nyo, hongule palo tugu, malo tugu, telingi kune, ach tugu, aming tugu, gumgo tugu, niyo tugu. Mangde kuma be ngulam, gater dukubam, mingha jipu, malange hingpu kuname. Onye bi tugu, ni tugu, hami kuma be. Siki tugu, seak tugu, adum adute, yatung yau tugu, tiling pakna. Ako adu be mindek tugu, gora tugu, ach aminge. Ngule tiling la, sanglu la ho, ngul palo hubunge dom, daring malo hubunge, pane hubung, mane hubunge, nyibi hubunge, nangbu hubunge, nabu, nyodo nutung tulung tung, nyodo nuso sosi baye. He nga nyiting he takula.